Hari lah wah. Hari ruh me phe ba gâp ŭch nkoch nau rêh gâp. Hari ƀon gâp lĕ ta huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước. Ri du me mbơ̆ gâp lĕ, bu klâu pe nuyh, pe hên dah. Ri bu ur puăn nuyh. Ba lah tâm nâu gâp nê lŏ khĭt đŏng. Hari hôm gâp pe nuyh. Ndri, lori phung bu ur nê hôm puăn nuyh. Hari ntơm nê du rnăk sa gâp nê lĕ, păng geh tâm pă bar ntŭk. Du ntŭk nê, hari gŭ nhan ma ƀon căn cứ, ta Sóc Bom Bo. Du ntŭk lĕ, păng geh gŭ tâm huyện Bù Đăng, tâm Bình Phước nê, ta păng ntơm ta gŭ tâm Bình Phước nơm nê. Hari tât hô ngăn năm tâm lơh. Nê dah prao jât ti nơh. Nê dah hên du ta huyện Bù Đăng ơi yơh. Gŭ ta huyện Bù Đăng a. Yor ta Phước Long nê nơh, păng geh hô ngăn tâm lơh. Nê păng dăch nê yôk Năm Brah, nê bu phao kĭt lhut. Nê he du ta huyện Bù Đăng, gŭ tâm Bù Đăng nê, dah tâm lơh đŏng. Ri tâm huyện Bù Đăng, ri tŭp nâu gâp bu chung. Lori me Thanh, lori me Kơ nê, nê dah pe puăn nuyh khân păng ri dah gŭ tâm vùng căn cứ. Bi gâp a nơh, ri me Brưp, nê gâp, ri bơ̆ Srŏ. Nê gŭ bơ̆ Srŏ nê jan biệt kích Mỹ. Jan tê hăn năm ri mi, ri gâp nê nơh. Ri mi gâp nê du hi nê nơh, jan biệt kích Mỹ đŏng. Tât năm 73 nê nơh, ri gâp nchong, ta bi kuăng tin nau, jur ta Phước Long nê. Lori dah geh mpôl bu nê, mpôl bộ đội nê. Bu kăp trong, bu chặn đường xe nê. Ta Lŭ Nglang nê, ta nê rơ jêng mâp mi gâp nê, sai yuh nê. Nê, mpôl khân nê ri, nhŭp kơ bu a bri ri. Gŭ năn bộ đội a ri. Gŭ bộ đội tât jan bộ đội nê yơh, gŭ ta nê yơh. Gŭ bộ đội nê, gŭ K28. Ta nê ta khân nê nê. Gŭ bộ đội ri, ta mâp mpôl ma Hung ma Ơn nê lĕ nơh, mpôl Tĭk mpôl Chreo nê. Ta glung ta jơn nê, nê ta mâp ma mpôl mbơ̆ ta che tâm tư nê nơh. Nê yơh khân păng dah jêng cán bộ nằm vùng. Bi gâp dah bu ăn têh bi chủ lực. Năn khân nê nê, ăn mpôl khân nê nê. Tâm ơ nê hung dah gŭ tâm wa chủ lực. Ndri. Ri tât năm 1975 nê. Nê lah dah bu giải phóng. Bu giải phóng, nê gâp gŭ ta nê, ta phi trường Nhân Cơ. Gŭ ta phi trường Nhân Cơ nê. Ri tât khay 6, nê hung năm 75 nê dah hung dê, jêng lah bar khay dah bu ta ƀon. Nê păng djôt phao, djôt granat, djôt kih đại liên ê ơt nê păng du gŭ FULRO. Gŭ FULRO ri. Ri gâp dah hôm tâm khân nê nê yơh. Năm 75 nê dah jêng hôm gŭ tâm bộ đội nê. Ri gâp mĭn nê nơh. Ri gâp ôp bu nê N'Gi a bao nê mơm bu lah FULRO FULRO ri ha. Nê FULRO nê kơ ri a mĭn a. Nê lah N'Gi nê. Ntơm kơ lĕ dah khân păng hăn tât dah a. Ntơm bri Drôn nê ma hăn tât tê ku nê. Tât nê trong nê trong khân păng hăn. He gŭ tâm bri FULRO nê tức là jan lĕ ăn ngô, cho nên là con mắt toàn dân tộc, nê lah phung Tây Nguyên đê đê ngăn. Mâu geh ôh lŭk Yuăn srai, yor ma giải phóng Tây Nguyên. Ndri, lori gâp mĭn, ơ, ndơ ê ri, jêng kan he Bunong pô ri. Jêng kan he Bunong pô ri. Lah ndri gâp mĭn. Lori kơ dah hung pô lôi gŭ đŏng, lori kơ dah gâp mĭn, lori lah ndri gâp jan krŭ hơi. Ri bơ lah gâp jan ma bĭt mĭn iao lĕ. Jêng têh ndrŏng kuŏng a bri bu đŏng jôt, ma neh ntu bu đŏng. Ri bu iao jêng ndơ he nơm tơm. Lori iah ri gâp ndrăp ndoh ndơ, ri ndrăp phao, ndrăp ba lô, ndrăp boh, ndrăp ndơ phe rlah. Ri gâp djôt phao, lori. Mâu bơh ta Đắk Nông. Ta huyện Đắk Nông tŭ ê pôh ơm Chư Đuông H'Ba kăl e nê, lôh bê nê lôh. Dah ta tỉnh đoàn nê, lôh bê nê lôh ri, mpôl gak nê ôp: Ntŭ hăn bê nê ăn, bê lôh bê ơn, bê djôt phao, djôt ơn môk ơn nê hă? Tŭ lah hăn jan FULRO hê, tâm lơh hă tay hê. May nê bunuyh ntlăk. Ndri yah pô ê nê lah ndri. May nê bunuyh ntlăk. May nê ăp năm, ăp năm, ta du khay bar tơ̆ bê sĭt ta ƀon kông tin ri. Ndri yơh bu bru ri lah. Lori tât nê mâp Li nê gak, ta ri Li năn phung abang nê. Phet nê, gâp lah Li hơi phung, dăn khân nê may, dăn ao may, năn ma ngring bong mlok nê, mâ bưm ri. Gâp ma njô ta bri, may gŭ tâm ƀon mâ jan hôm kât thơ nê. Gâp ri la sat, njao. Njao mâ bưm hôm pơ nê. Ma may gŭ ƀon, mâ ndơ hăn ri. Gâp jan krŭ hê, jơ ma krŭ ao nê tu bri dak he nơm. Bơ hăn ma ri. Nê lah Li, ri lah ri, phung lah hăn ri. Ri gâp hăn bia, ri tât nê ƀon Chmung nê. Ƀon mpôl bơ la bao, mpôl krŏng la bao nê. Tât ta nê ri mŭt ta jay mpôl bơ la bao nê, mpôl oh mpôl ntĕ nê yơh. Hăm mpôl krŏng nê mŭt ta nê ri mpôl lam tu hăn nê gâp tĭng ăn ah hăm mpôl khân nê may. Hăm mpôl krŭ dơ may, jơ gâp hăn lăp. Ri khân păng klach ngăn ma kơ gâp. Kho bộ đội, ao bộ đội, môk bộ đội, pê, pha kơ tuang nau hang pê. Bu đôi tê gân. Gĭt ngăn gĭt mâu pê nây, bal yuh. Bal hai, may mi krăng nây, gĭt pê mi pê ren yơ, pê may nây, i kon pê jan nây hê. Jan nê đơ hê. Bal hai rah nê, rah mâu săk păng ri. Rah mĭn êng, pê nê bin mĭn tơm, pê may ri. Bin mĭn tơm, pê nê mơm, kơ nê. Ri khân păng nghi ngờ yơh ma gâp. Lah ndri, ri may khân nê tu, may gŭ a mir ri tu. Ơ, gâp gŭ yơh a mir ri. Gŭ ta mir, mir păng kêng, tăk ndrung nê lăng, tăk nông nê lăng, mir păng. Gâp gŭ ri du nar, bar nar, ri mơ. Luh pul Bơ Luan Klông nây nơh. Bơ Luan Klông, Đawi dơ Bơ Luan Klông, dơ hăn ya, lô ri. Minh may, gĭt Minh may, ŭch dô gŭ pro may. Bơ Luan Klông dơ hê đŏng pala, hê hăn djôt pala ya. Gĭt bunuyh păng ŭch ngăn ta gĭt ma hŭng nê, dơ lah. Ri khân păng lah hŭng nê, pare ma lah Minh ri kunh mon, vay hŭng dâng goch ri bơh, dơ lah. Ơ, dăch ta pare bơh. Ri njôt, ri liao ri, ta mâp ta nê yơh. Khân Bơ Nuan Klông ta nây, gŭ ta mir nây. Tât Bơ Nuan Klông ta nây, gŭ ta mir. Lô ri, dô bơnê nê lah, tât bê kơ dê nơh. Luh yơh ndru Bơ Na nây. Bơ Jrot đaơ. Lô ri Bơ Trăk ntrôh i nây, Bơ Mpĭ i nây. Lô ri âk yơh khân păng ta bê kăn khu nây, jur ra su. Jur ta đa lăng nê. Jur ta lăng nê, lô ri Bơ Nuan Klông ta lah Minh nê. Gŭ bu đôi. Ri đê Bơ Nuan lah nhŭt. Nhŭt ba hai gâp ya. Ueh jih pari, nê plah. Ri mơ khân păng tin tưởng lah gâp lah. Bunuyh tham gia ngăn, tât Bơ Na đê lah kơ ri. Hôm ndăm pă hê. Hôm dơ ndăm nây hôm khân nê pă hê. Lô ri, ri hăn ta Bơ Na, run Bơ Na đê lah. May gŭ năn gâp tê ơ. Năn ma bĭk hŭng hôm ri. Nê plah ri hên gŭ ta klô đê yơh. Lô ri nơh khân păng ƀon Bun Kol nây, ƀon khân nê nây. Ri jan kơ dŏ yơh, bu munh hê. Munh kơ dŏ ta đa lăng nây, pul mê chep nê, na bao nê. Ri kơ lai đơ kơ ƀư răm bong nê, ƀư răm bong drôn nê, pul ao jan trut jan ơn, ri khân păng mơi gâp munh. Ri mơi gâp munh nê ri. Gâp mâu gâp lau munh, Bunong nê gâp munh Việt Minh pă hê. Nê gâp munh Việt Minh. Nê bu na đăk. Munh Việt Minh, păng rê ri ăn đăk. Munh Việt Minh nê, mâu gâp munh Yuan nê, munh Việt Minh nê. Ri gâp munh Việt Minh nê ri, khân nê bu lah nê. Pă nê mâu đơ munh Việt Minh kơ nê hă. Ri mpôl khân nê đơ mpôl krŭ krŭ ta ri nê hê. Bơ Na đê lah lơi klăp păng, păng bunuyh Việt Minh nê, munh Việt Minh đơ pă hê. Pul nkuet kơ lĕ đơ munh tâm tip tu, tâm tip rưn nê, ma ndri bu rai hê. Nê bi gâp đơ, bu mơi gâp đơ kơ munh Việt Minh. Ri tât ta kơ nê nơh, chit biao yơh. Dô bơnê nê gŭ chit, hao tê yao. Bơ Na đê liao gŭ yao, Năm Nung yao. Ta nê đê âk ngăn yao ta mâp phung Rđê nê gâp mâu blau ngơi Rđê. Mâu gâp blau ngơi Rđê, mâu blau ngơi Jrai ôh. Gŭ ta nê Năm Nung nê, tât ta Năm Nung nê. Ri plơ̆ jŭr tay ta dăng ơ tay, ndri pă nê bơh. Plơ̆ jŭr tay tŭ khân nê tê dăng. Ntŭk i dăng ndrung nê hê. Jŭr ta nê gŭ tâm bar pe pơh, ru ri hao tay ta lơ ri tay. Hao ta nau, ta lơ tay ri, ndru Bơ Na nê ăn yơh gâp. Ri tât ta kơ đơ ăn, ri gâp ngơi trek trek tơm yơh. Ăn ma jan, khân nê ăn gâp jan ntơm đah gâp gŭ Việt Minh đah gâp chuẩn úy. Ơm chuẩn úy ơm gâp Việt Minh nê. Lô ri tât Bơ Na đê ăn ntơm mŭt nê bu ăn chuẩn úy. Tât ta kơi bu ăn pa thiếu úy. Ăn ri geh bar pe năm đah tât thiếu úy. Ăn ri. Ri đah tât thiếu úy, ri đah ri gâp uănh nê. Gŭ ueh yơh, gâp uănh, gâp mâk ăn yơh. Yor a nuih n'hưm đah lĕ rngôch ƀon lan đah yor a ntô lah ma. Tah kan ma bri dak he nơm nê eh. Neh ntu he nơm nê eh. Nê ndru Bơ Na đê ăn pa dap. Ri âk ngăn tring ngăn ya. Dŭt ma ueh ngăn ya. Ri Bơ Na nê, a nôk nê lĕ. Bơ Na ntơm nê quân khu. Tức là bộ tư lệnh quân khu. Ri Bơ Mpĭ nê đah. Tức là phó bộ tư lệnh quân khu. Lô ri che jai mpưng nê noh. Ri bu ăn lah, Bơ Na đê ăn là tức là đại úy, chính trưởng chính trị quân khu. Ri bu tô hình trạ nê noh. Tức là ban, khân nê trưởng, nê an ninh tư pháp. Quân khu. Dŭt kuŏng kuŏng ngăn nê, dap nê âk nê, trong ta ba ƀư huyện. Huyện Dak Rtih nê, huyện Dak Mil nê, huyện âk ya, huyện pa rai đah njêng. Ƀư tỉnh nê. Nê bi khân nê. An rung klơ lê oh, păng nơm nê ƀư tỉnh trưởng Dak Nông. Nê ya bu rai bu dap. Tring ngăn ya kahan tring ngăn dŭt ma ueh mâk ri. Lĕ Bunong đip, lĕ Bunong ơn nê âk ngăn ya. Bưng. Ri tât ta kơi nây noh. Gâp saơ dun til ndơ. Ntơm bơnê yơh geh nau rngot he Bunong. Ri luh. Nkhơk nê kriăng a bao nây. Lô ri mpôl nkhơk nê kriăng, pôl i pinh a bao nây. Nên hăn bơkun jơ lê nê. Ta Ba Mê Thuột ri hăn thanh tra. Ai chao hăn thanh tra, ntŭ dăp nê. Ntŭ ta liêng dar ri, liêng tra. Ri ôp yơh, bu khân nê nê, ôp yơh kahan biang. Mâm dơi kahan, kahan khân may. Gŭ năn bơna mât ueh bơ. Ri ba ba đah mâu nau ŭch ma bơna đah. Jêng kơ chŭt bơna đah mâu ueh yơh. Đa lah biăp sa êng, piăng sa êng, đa lah ƀư kơ su kơ phe êng, ăt ngêt êng. Ba lah ndơ he bunuyh pa man rbăn pa rhiăng, tơl rbăn kơ phe du li nê mŭn blau tâm pă. Jêng năn ma kôranh, kôranh pă tĭng he mĭn nê he. Pa geh ngêt nê. Bi kơ ƀon kahan nê nơh. Hăn a ƀon nê geh pa ngêt bơ, sông bơ. Jêng he ưu tiên ma kahan pă. Nau nê yơh tâm bắt đầu tâm joi nau gâp sau. Dun til tâm joi nau ri. Ri nê nơh, đah mpôl bi lơ nê đah. Mpôl bi lơ Ba Mê Thuột nơh, ri ôp nsŭt nsôr ri. Ri joi nau, gâp mĭn đơ nê pa joi nau lĕ kơ ri a. Joi ma ƀư rai, he nê, yor lah păng sau, he đah nau dăng. Tơ lah he mâu ƀư kơ ri a nê lĕ. Mâu he blau jêng ma rai khân păng yơh. Nau nê yơh kơ i nau mĭn khân păng, tĭng kơ mĭn êng. Tơ lah mâu kơ ri, sĭt kŏ pa ê kơ ri. Nau nê yơh. Lô ri đah mâu ma đah ôp yơh. Nti ri họp. Pơ kuŏk họp kuŏng ta nê, ta nê đah gâp ƀư kơ ri a. Gak ăn năn họp nê đah he. Họp nê đah lô ri họp thanh tra đah gâp dŭt phao nê đah gak tung khân nê nê bu kuŏng. Ri gâp dŭt tuan tơng bê, tham dự ta ri nơh. Họp ri lô ri. Khân păng lah may tih, tih muay lĕ. Tih ma bu ur, bi ur pa nơm nê păng geh ur bar ngăn ngă. Ndru bơna nê muay, may na nê gŭ a ƀon. Ndru ƀŭr nê gŭ tâm ri ma tâm rŏng. Bê lah lor, lor ur sai ma ndru ƀŭr nê lĕ. Ur păng ăn nhật trị đŏng, bi ƀon a. Nê đon iăr, nkuang muay, ri đă tâm đăp, pa ri đon ranh, ri đă tâm đăp đô, ma mât moh may nê gâp i bi a ngai đŏng, gâp mâu ŭch đô a bri. May na đe ngơi, ri. Nê tâm ur sai, khân păng, ri. Ri ba mă đơ sau bu kôranh, jêng lah mâu ur ma kon. Ri pa lah, ndru bơna đe, ma pôl khâk, pôl khân nê bu lơ. Nau way he kôranh, tơ lah geh ur, lơi he ăm rôm lôp kŭp dĭng bu dơm. Lơi he tom bu, lơi he hip jăm bu. Buch ma he nê he tâm sŏk, he tâm đăp, nê nau way. Kôranh geh ur bar ngar pay. Nê yơh ăt dơi ndru bơna đŏng gâp sau. Lĕ ndơ nau kan lô ri lah ri ba mă nơh tâm kôchŭt. Pay ăn grat ma bu. Ăn ma khân nê ma bu. Ri ăn bu tông vị, ăn bu tông đại vị tâm ƀon, ri bu nat păng ơh kơ bi am. Lĕ ndơ kơ ri di đŏng khân may lah, tơ lah he, yor rah ƀon lan chiam he bao nê. Tơ lah he ndơm kon wă khân păng, he mŭn hao kơ ri. Mâm geh nau khân păng du hên hưm mŭn hao. Ma rŏng ma bri ma đă ăn hên hao. Tơ lah he jêng ăn nê dŭm nơm bri, đăm tâm dŭm nơm tĭng nê, pơman ar hiăng, mâu tŏng ơm jan. Ya kuông kuông thi vị tông vị nê. Ndri yơh bu na de lah, mâu tŏng ơm. Ri ăt dơi păng nŏng gâp sau lu ri. Ri bắt đầu ntơm yơh. Ri sŏk bơm pê nê leo hăn lah hăn chop ăn tŭ tŭ hên ri. Leo bơm pê. Lu ri leo ăn ru che jai. Ăn tŭ Ba Mê Thuột ri. Leo, ri ăn êng ru bơna. Ăn êng bơna gŭ a yao. Ri leo, ta Ba Mê Thuột ri. Lu ri ndoi nê đah. Jêng bunuyh bảo vệ bơm pê nê đah hơ. Doctor pa đah hơ. Jêng bôi nê đah hơ. Ri hăn ta ri yơh. Hăn ta ri nơh. Ri ti ao đah bơm pê, kơ nê yơh che ru che na lu ri. Đơ mpôl Phước Long hên nơh. Mpôl Bu Điêp Bơdăng sơ đah. Ta ŭnh, mâu ŭnh kan kơ nê nê pô ki giang Bơdăng tôh. Mâu di kan khân păng nê. Mâu di khân păng lah, mâu tâm di ô, tâm pit, lu ri tâm ƀư, tâm sĭt mthôr, kan nê mâu jêng ô. Ri khân păng mâu ŭch ô. Gŭ a bri khân păng sĭt lĕ bhiao. Khân păng sĭt lĕ đao hang bhiao, jêng bhôi yơh, jêng bunuyh. Ri mpôl pa nơm nê, mpôl bu trôh hên tră, nơm nê, nơh đŏng, pa trung, thiếu tá nê đah, pa nê đah. Nah, nơm mpôl kơ nê đe nhŭt phao kơ tuang sĭt lĕ a ƀon đŏng yơh. Ri mpôl khân nê đah, mpôl wa khân nê đah. Mâm ƀă đah sĭt lĕ a ƀon nê yơh. Nau nê he sau nau sĭt lĕ bhiao ƀă jêng lah hôm du bu na nê. Hôm bôi hôm bunuyh. Ma ai nê tâm ban ma lĕ âk ngăn tơ he ta nê nơh. Ngai ta 70 bunuyh ơi. 70 80. Ndơ dơm âk ngăn. Mâm ƀă đah sĭt lĕ. Ri bhôi hôm bunuyh. Ri mâm ƀă đah jut thao jut tuang đah sĭt lĕ ƀon tê hrpa đah ƀă. Jut thao đah liăng đah ơn ƀă jêng mâu hôm geh nau năp he. Bơm pê đah lu ri. Hăn bơ che jai đah bu jut ta Ba Mê Thuột ti đŏng lah thanh tra đê lah. Ăn mê ŭnh ta hên ao ri gŭ a ti. Tât gŭ a ti đah ngăn ngăt đah ri bu jun yơh, bu ka hăn nar đe, nơ bơ ti ao nê. Jun. Mpôl bu bôt kơ ơn nê, mpôl âk ngăn khân păng jun. Pôn khân nê nê ngâm ơn nê bao nê nơh. Bu jun ta nê gŭ nê, năn bu na ta nê. Gŭ ta na ta nê, tĭng khân păng koch lĕ. Ri ăn. Khân nê nê nơh, kôranh nê nơh lah, may, mâu geh bunuyh mât nê. Ăn hên mât, gŭ năn may. Ri yơh, khân păng lah, ăn hên gŭ năn may rŭng. Ăn hên gŭ năn may. May hăn keo ma hên wa bê. Bơ lah ta nê lĕ khân păng tâm nau jêh. Ma phung kahan mât ndrô Bu Na nê. Ri tơ lah khân may gŭ ƀai ƀư ƀlên, may ƀư răk păng ueh. May ƀư nau ntâu, ri may nkhĭt lĕ păng yao. Bơ lah hên nkhĭt pa yao mâu pa mâu hôm jêng lĕ ndơ mâu ma nê jêng mâu hôm geh nau dăng ôh khân păng. Nau nê yơh gâp mĭn êng. Tơ lah mâu kơ ri mâu, mâu păng ƀư jêng ăn nduăl bunuyh mât ma păng. Ni bunuyh he nơm tê ao. Tĭng he saơ. Tĭng he saơ. Ri yơh, ri đah tât ri nê nơh khân păng gŭ a mir nê. Gâp yao đah gŭ a mir nê, gâp yao nơh, ri hăn tât ƀon gâp nơm su. Ri tơ lah lư, bu pănh Bu Na nê nơh. Bu pănh Bu Na nê nơh. Ri gâp đah hăn a su, hăn a su hŏt đŏng. Hăn ma Lương nê, ta mâp ma Lương nê nơh. Ma Lương hăn a hai nê nơh. Ri hăn a ƀon gâp ri, tŭ ƀon mih, ƀon Thọ Sơn. Hăn yơh, ta nê đah geh Kơho bơh Đà Lạt ti pe bunuyh, ƀô kơ nê kơ tĭng i nê. Thong miên i nê puăn pe bunuyh. Hăn gŭ năn gâp ri, lu ri. Hăn mâp ta ƀon yơh, ta ƀon nê păng hăn a jay ri. Hăn mâp pa su. Mâp ta mir nê. Mâp ta mir nê lu ri, may ƀư mâu njrăng gay ao lơng may. Gâp vay nhŭt kahan mâu kơ đah mâu ma rvê. Lơng đah lah mâu ma rvê ôh, mâu ma chrao ôh, yao ƀon gâp nơm. Ngăn ma lah ngăn. Lu ri du bât, păng sĭt ri ƀon ri, lu ri, mih tăng klưng. Tăng te re bĭch, te yao re bĭch, yơh. Lôch bĭch ri. Khân păng pănh tưr ma ƀei ma chĭn, uh nglah, hên tơ lah nglah ya. Gâp ri gŭ ta dăng ri, uh nglah, mih ya ri. Nhuan đa lah, kung nhuan đa lah, bĭch tưr ri. Ri gâp dâm uănh pa trôm blŏ nê tơ. Ri bu thŭk tay ƀi bu mơi nê, bu lô bu ơ nê, gâp lah đăt lĕ ngăn. Hăch lĕ ngăn bu lô ri. Ndu ting tui ta khĭt đŏng nê, ndu khân nê nê, ta ƀông ta khĭt đŏng nê, phung ta lah ta geh bar hê khĭt. Lu ri, ƀao nê khân nê rmanh nơm, Lương nê nê rmanh nơm. Lu ri, bal hay, khân nê nê rmanh. Gâp dâk dưt ƀa lơ lơ biao. Ri gâp uănh lơ rah rah raj raj, jêh lơ bu pănh ngăn ƀa tâo rŭk nê gâp dô dô biao. Gâp vin gâp vin rla rla jôt phao lu ri, ta tâo mâp lu tâo. Mâp lu dăn tuăt tĭt thil, tĭt thil, tĭt thil ri. Ri uănh ta mă may, ri gâp lah. Păng ta kuŏng, ta he gâp hôm năm ta mâp pa gâp dơi he. Ma tu jôt tu jơi săk prêh săk kuŏng ngăn, a Lương kăl e bok ngăn mê. Mă biă ôh jêk ha mâu dơi yơh, ri gâp lah. Mâu dơi yơh. Kêng măng ta mông 4 nê. Păng hôm kơ tê ha bao pa he. Mâu dơi ôh, ri gâp lah. Mâu dơi, ta mă may ri. Ri pa tĭng pit phao, yơh ma pănh. Lu ma pănh ta gâp, mâu ndri ndri ri gâp, kơ rau gâp tuăt ri. Yơh ata pit phao, yơh ma pănh, đă pănh sĭt pa nơm năn tuăt ri, ta năp ri. Gâp dô ri ta mâp ƀa kơ iăr, ta mâp krăng nê, hên dô sĭt ta lơ ao. Sĭt ta lơ ao gŭ bar pe pơh, ri gâp hăn jŭr tay. Hăn a ƀon gâp nơm ri. Tâm tu tuan may ntŭk pu njol ri ta hôm may tu hên lŭk lai. Năn ma tăng ter nê. Tăng ter nê, hôm, năn ma gâp nê. Hôm. Lu nê dơ rmanh, bu nhŭp ri nê. Nhŭp ya, lu hăn a da. Ri gâp sĭt. Tât ya nê, gâp mĭn êng ôh, mâu jêng ôh, jan kan lu i nê. Nê, kơ dơ ndro khân nê nê, ri hên ta bu ăn gŭ yơh, ta ƀon Bu Jrah nê, gŭ năn pô lu. Gŭ ta Bu Bring ŏng nê, gŭ ta nê yơh. Wăt may Sep, wăt may gâp đŏng gŭ ndrel ta nê ta PC nê. PC ta ƀon nê ntŭk nê, phi trường căn cứ nê, gŭ êng ta nê. Gŭ êng ta nê, nê hăn tay. Hăn tay gâp yao, ƀon dơi ya, hăn ta ri, ri hăn njo ma mâp mbơ̆ gâp. Ri ta Lŭ Nglang nê, khân păng hôm ta gŭ nglang, ô, bu sĭt ta Phước Long lĕ, mhe pa nê. Hăn ta Lŭ Nglang tât nê. Tât nê, mbơ̆ gâp dơh, khân nê nê lơi hăn bi năp yơh. Ri nâu dơh, khân nê nê mbơ̆ dơh, yuh gâp mê brưp nâm bơh. Minh ta ri oh, ta ti mê, dơ i bơ̆ srok nê, hô ngăn păk lăng gâp bơh, pa rai bơh. Ăn mâu geh, ăn pa gŭ tâm ri ô, khĭt ôm hêng. Ăn gâp tôm păng nhôt sĭt ta jay gơi. Kuăl bộ đội nê ma ruăch ruăch. Ri pănh kơ lơ, ri lah. Lu ri, gâp ri dơh, gŭ gâp năn bơ̆ ta ri, lu ri. Nâu dê gŭ bi ma sông oh, ri lah. Tâo pĭt mir ri. Sông oh. Sông he ndrel he. Ri sông oh lu ri nâu ri jram ma ro tôm gâp ri. Bu dâng he bu lơ, bu lơ he bu dâng ri gâp ri granat dơ. Tŏ granat la via. Tŏ granat ri jơh ma tŏ, tŏ keo ri hôm phak khu ndâm ri he. Ri ton lah pa brah, kruanh rah ma hŏ ăn tâm khĭt lĕ oh nâu ndâm nông nê. Hôm phak phu pa i vay ndâm na pa granat per kŏ ri bơ. Lu ri gâp mĭn tay English gâp uănh tay dao hôm phak phu đŏng. Lu ri gâp uănh mbơ̆ gâp nê, ăn ueh lơn ăn bu nhŭp. Tâo ma khĭt lĕ mê ma mbơ̆ gâp nơm nông, khĭt gâp nơm nông ri. Ri bu mĭn nhhơr tê ri, nhŭp yơh. Ri nhŭp gâp nhôt ta ri ta huyện ri. Ta huyện ri, nhôt ta ri, ta Đắk Nông ri, ta ri ma mpôl công an nê ôp, bi krŭng nê gâp ta ri. Khuă jâng, khuă tê, ta ri krŭng gâp gŭ lơn. Ri tât ôi điều tra. Mâu năm ri tât. Năm i dơh năm plah bu lơh bri drôn na tam. Tam, 78, 79. Năm 79 nê. Năm 79 nê, lu ri pa ôp gâp nhuan ri ung joi ung ngơn ung. May mâu ƀư, may du ung FULRO may tâm bri. May jêng cách mạng. Ri gâp ơh kơ dia. Gâp jêng du huê Bunong. Jêng neh ntu bri dak ao si gle ăn lĕ ndơ ao jêng ndơ hên Bunong, FULRO nê jêng Bunong yơh. Ri gâp lah. Ri hên dŏ ri. Ri khân ay nê mpôl kơ ung Khương lah, lah ndri gâp lah jêh ma khân may. Gâp lah may di hăn tay sămƀŭt tra hŏk. Gâp ôp may ndri gâp lah. Gâp gŭ bộ đội dŏ, may pơ trưng hŏk đŏng. Gŭ tâm bri chiến tranh may thai nê. May pơ trưng hŏk. Ri pơ năm dah ăt chak lăk ndơ nê, gâp ôp may ndri gâp lah. Ri, bi ah nô bu ma, Bunong khân may hê, ndơ lah hê. Mpôl ƀon lan khân may hê. Ndơ ƀon lan êng, lah mô may lah ma gâp. Ri gâp lah. Ri, ta ri yơh gâp gŭ ri kơ tao ro. Gŭ ta nê mô dơi đŏng ji ngot păng hê. Mô geh bunuyh chop, bunuyh chop ri, bu đă gâp mât sŭr. Nê, mât sŭr tiăp pêp nê. Tu dŏ, gâp tiăp pêp ri, ô, ji ngot nê, gâp sa ta pêp bu vay, pơk pêp, ôi, don ta pêp nê du, ôi, nê du i ngăn, mơ nhŭn ma cơ quan nê bơ. Pêp pơman rhiăng pơman rbăn nê bơ. Ndrôt ta dak mơ. Ri ta du nar ta gâp geh nau mĭn ngơ ri. Gâp găm tê bu ao. Gâp don mô lôh mui nê, hê, bu rư dư ta năm bu bơ. Ri gâp găm bu ao tê lah bum ri. Tê lah bum ri, lu găm ri, lu Nhiên cán bộ Nhiên nê, cán bộ Tân nê, ăn gâp ôn. Mô ndơ găm ri mĭn. Mô ndơ găm nê, ndơ găm lah. Mô ndơ ta mô lôh nê. Thôi đã đủ may măng găm ta lah. Ri hăn sŏk gâp leo, ri ăt cơ quan tê, hăm ma ung joi tê đŏng. Ung joi ma bu tang, kai tao tê bơ. Mĭn tê găm ta pêp lah. Tôi đói quá thì ăn thôi, tôi lấy ăn thôi. Tôi có đồ ăn thì tôi lấy. Bây giờ đă ƀư sămƀŭt kiểm điểm. Ma may, tôi đó, may ƀư sămƀŭt kiểm điểm đấy. Lah gâp ji ngot nê, ji ngot don sa ntŭng, phải là mô ji ngot nê mô gâp geh năm năm ntŭng. Gâp bư bi jê̆ bi tât tih nê mô gâp ntŭng. Ji ngot nê gâp sa dơm, gâp ntŭng dơm. Ri sămƀŭt ri ndri, păng ri ăn mô sa ri ndri dơm. Ri tu dŏ. Tât ôi nê. Tât ôi nê. Mô ma bri nê tâm bri khay 12 nê. Khay 12 nê ma sau tâm lŏk pa thứ hai nê. Nik pler nê mô gâp nê nô vay môi nê, môi đă. Gŭ tâm dan nik nê păng gŭ luh toh luh dŭm nê. Luh toh luh dŭm nê. Lu ri cán bộ Nhiên nê mĭn đăp pa may, mhay nŏng may mưt ri, thưr hla rol khê lah pa ri may. Hăn jŭr hŭm, kan, gŭ lah thưa cán bộ. Lạnh quá, để nóng tơm chút, để tôi xuống cái ruộng. May, ndơ lah. Ngơ ra chưng, ngơ ta bla, ta ma tu jot nê, pa nê hê, tu jot nê. Bara gâp nhŭp jăng băng, tŭp ta dak, seo. Ka bu ta neh, seo. Vŏ di, vŏ dong, vŏt vŏ pha, vŏ kơ tao, hŏng nê pha. Vŏ pha tăm panh, yang mô pha tăm. La nê, tăm vŏ lĕ nê. Mô pha jai panh, lu ri. Ăn kuăl kơ nê, ung joi nê, pha mê. Mĭn đe lơh, gâp vŏ lĕ, mô vŏ, di pha dăk, mô dăk vŏ, mô vŏ, mô hê. Dôk, tăm dăk vŏ. Ri don, gâp ia krŭng. Ta tĭng nkông jâng ta ri a tai. Nkông ta jâng gâp, lŭn nkông jâng gâp ri. Ri ndơ sămƀŭt bre ang. Ndơ sămƀŭt đă bu kiểm điểm nê, vay kiểm điểm bu nê, vay ban kiểm điểm nê bu. Kiểm điểm ngơ lah nê, Việt Nam Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, độc lập tự do hạnh phúc. Lý do, ôn ri gâp lah, lý do vì cán bộ đánh trước tôi thì tôi đánh lại, nếu cán bộ không đánh tôi, tôi không đánh lại. Tôi không biết cộng đoàn như thế nào. Nếu cán bộ ăn năn hối cải tốt với tôi thì tôi tốt. Nếu cán bộ làm như vậy thì đương nhiên là tôi làm. Ndơ ong jong ri. Gơm, gŏ pa mĭn nê, ndơ lah. Mâm gŏ pa mĭn nê, ndơ lah, ăn pa mĭn nê. Ri tât du nar nê, gâp ŭnh mô sau du năm, mô sau pơk, mô sau pơk ri. Geh du năm rlau, hôm yă du năm bar khay ngăn lah ung joi ung ơn bia nê, ta bê cơ quan ri. Lôch ka ta bê găm ranh sĭt nê đơn vị. Ôn lĕ tư tư ma nau mĭn hĭt nê ri. Nau ri băm găm plơ̆ mê. Mô sam mbă, mrê đơn vị ri. Yô dah găm gŭ tâm trại nê, lŏh bu lhut ri. Jing jŏ đê, jŏ đê. Bu lah, lŏh cán bộ lhut ri. Ntŭng đăng lŏh bu đăng ăp ntŏk ngăn nê, mô geh dơ tơ ri âk ngăn ya, lŏh bu. Rin tih đê dơ tơ lŏh đăng. Kan lŏh đăng mô geh gâp lŏh, tâm bu krong krong ri. Pung nhuan đê ndrung nê, ŭnh gâp lŏh ri. Lah bêch ngăn tơ nê yơh, lah. Mrê, lô ri. Mong họp, mong hôi, mbă. Gâp nê bu đă gŭ bơnăp. Bu đă phŏk biu. Gâp phŏk biu tâm lịch sử kơ lê, kơ ngơi, mâm khân păng bu gĭt pơ nê, ndơ lah. Ri bu ăn sĭt yơh, bu ăn jay nê. Tât du nar ri, mô di, bu bia, ndơ lah. Ta mơ ntuăt ta bri băt. Gâp ya. Ri mih du nar ri mih dŭt âk ngăn mih. Mih klưng, klưng, klưng. Năng i bu ăn mih kiat pai, kiat ôi, hê la, hê la, tâm hôm bung ro. Mâu. Mâu geh bu hui. Mâu bu hui. Mâu ăn mih kiat kuông tring, ri đa ôi, bu hăn pơ kan, ri đa pa hê. Nê, ri âk ngăn mih, blah mâu geh koi, ri geh koi, tăch đơm jong ir. Lô ri tât gâp mĭn êng, ƀư biao nê, gâp du văt. Gâp ri dah tâm drôi ma mê chep nê, ri abri ri. Tâm drôi ma mê chep, abri păng hô, abri păng. Tât mih ri. Mih, mih ri. Ngar mbring nê, bu krung nông ngăn gâp. Ta ri, mbring nê, kơ nê nê, mbring nê. Păng bu nê dah kơ gŭ a ntŭ ŭnh ri. Gŭ mong nê gâp goh mpông klok, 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 ri. Mon dơ, nê, gak, wai gak, pa cán bộ nê bơ. Gak ta bôk mpông na, khuă tê, ndri pa mpông nê bơ. Hê êch krach nê, pa pơ du huê, nhôt thao tĭng ăn êch ndri pa nê bơ. Gâp bôk jay hê nê, ta bôk mpông nê bơ. Kơ cán bộ, hê gâp hăn kơ nê. Gâp jêndul, pơk mpông bhi. Ma rau gâp dal ndri. Du huê mŭk gak. Bar nê. Du huê pa kiau, du huê pa ma, jêng mpông bu kơ nê nê, gâp thŭk bu tê du bu kăm teng, dau teng, jêng tŭ tưng rưng bu, don phao gâp nchăt ri. Ri nchăt ma mih dô. Păng dô, ri păng ma ri gŏk, tơng, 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 ma tưng pêng, bia. Gâp rlau, hôm Dak Nông, nchăt ta dâng Dak Nông nê, ta trại kơ Dak Nông, pa nê bơ. Nchăt ta dâng, prai Dak Nông, đi gâp rai, su hăn. Su lô ri hên tôk. Trô bê mê. Hăn mŭt kơ Dak Nông nê, hao nê, sĭt nê, lô ri. Mê tâm bê nhạt an, bala tơ ri. Mê bê, mê anh hai bê. Lô ri mpôl mbring nê tăng gâp ơm lah, gâp lah, bu lah bu mê saơ bu mê ntuăt, mbring bu gŭ kơ nê nê. Bu lah gâp lŏh bu, bu pơm pô, bu khan mê dô yơh, nê lah. Păng ri hôm bu đăng ngon măng nê. Ngon jơ ma gom bum ma chăm rap ma ô tơm ma kan nê. Mbring hăn ma kơ nê nê, bal hê nhrao nê đŏng yơh. Bon gom nê. Nê mbia nê lô ri. Ma kơ nê nê. Ma ngon ri ma gom bum nê. Saơ bu tĭng lŏh gôp yơh păng ri ntuăt lôh mpă anăp ri lơh tâm hên gom nê. Dô bơnăp ri lơh ŭnh bu mpôl yơh roh đŏng. Ngon piăng bar nê ăn ntuăt đŏng. Gôp lŏh gâp ri bu tât bu tât đŏng. Păng lôh yơh gơ bu hê. Jêng pe bu nê. Ri gâp nhăp ta nê, lôh a dâng sŭ, lôh a dâng sŭ. Mbring nê gŭ a dâng sŭ. Ya, sŭ ntŭk i pŏk srai ri hao pơ nê. Ri hên hăn, hăn tât ƀon Bu Jrah nê. Tât ƀon Bu Jrah nê mâp tê bu mbring kăl e nê dah, mbring nê ƀang nê dah. Mâp mbring ta nê ri. Khân păng njŭn piăng ma mpôl kơ nê nê hơi, mpôl bơ khênh nê nê. Ri njŭn piăng ma pô râu nê dah. Lô ri njŭn piăng ma pô râu nê ri. Gâp klup ma tuăl neh, bia gâp krap ta mir ri. Abri kĕch nê, krap ta dŏm ri, gâp don tuăl neh klup ri. Neh oh bri, neh dŏ bri. Mĭn lôh Bĭn Rung mĭn. Ndri hăn bal may ari, nê lah. Ntu ri dah, ri gâp hăn rel tât nê dah mâp yơh mpôl mbơ̆ Khênh nê, mâp yơh. Mpôl khân nê hin pe nuyh, bia dah. Mơ ta mbơ̆ Khênh bri nê, tât nê gŭ ta nê. Ri mbơ̆ Khênh lah hăn hay sĭt. Gĭt gŭ hay ri. Tât nê ri, mbơ̆ Khênh đê dah mpôl hŏk ka ƀon lan geh kho ao nê hê. Kho ao ju kĭt nê rơng nơr nê bơ mŭk ơn nê dah hê. Lô ri gâp jŭt phao khân nê nê. May phao, ăn phao AK rĭng vơ. Ri sĭt yơh, sĭt yơh ma hăn sĭt ta Kăng Đĭk ao nê hê. Gŭ a Kăng Đĭk a pă. Ri tât a nê hăn tât lach Mê Mŭt nê hê. Lach Mê Mŭt ta ruah Kăng Đĭk vơ ao nê. Mpôl si be pa ta nê nê, si be nê nê. Si be nê ƀư sĭt khĭt si ta ri rô ri, gâp lôh bri a phŭt, gâp lôh bri. Tô hăn khân may nê, hăn a wian gâp dăn cho rdeh ma ui, nê gâp lah. Khân păng gŭ sông, hôm krao rdeh a wa ri. Mpôl bu phao pơ ri bar nkăl, pe nkăl, phung Năng, phung Kim Lâm nê hê. Phung bu đô nê bar pe nuyh gŭ ta ri sông. Phao păng nsing lư nư, ăn ta rdeh nê. Phao pe nkăl yơh. Khân păng nêm sông kơt nê nê. May kăp ta nê. Nê lah ta mân mô gĭt ôh gâp khân nê. Lôh Bĭn Rung bê ơn nê. Păng tôl môi bô lan bar lah phung ju gĭt. Lôh bĭn lach tŏ ndri. Ndri yơh, lô ri, lô ri. May gŭ kăp băt ê lôch mâm. 8 mong 9 mong măng mơ dơi hăn nê. Hôm rdeh nê. Khân nê lah rdeh pă ri. Rồi sau gâp ngơi sông ri mpôl mbơ̆ Khênh bơ ơn to, mpôl khân nê bơ tâu rŭch, rồi lôh bơ tâu. Gâp ri gŭ phao bơ nê đi đứng lên, gŭ ngĭt nha. Gâp lah nhhơr tay lĕ khân may nê pă sông nê. Phao a gâp nâng. Rồi kơi a ăn ri. Lah khân may văt a gâp pănh. Nê lŭ tay bu tâu ri, nhhơr tay dơm. Nhhơr tay ri, hên đon phao ri, hên đon lĕ phao ri, chu wơr tay, ta lach bơ mŭt nê đơ. Mô năm nê bơ năm gâp du lôh nê bơ nê chu đê nê. Chu mơ hên chit, chit cho mô tât ya. Tât tâm mâp yơh ntŭk ya nê. Mpôl mê̆ Sep, mpôl bơm pê bơn nê đăp rĕ đăr lông. Ri du gưl mpôl rĕ yơh. Ta đe el hay nê tâm mâp. Ri nê du ntil. Bi tâl bar tăng glah gơ mĭn êng lah năm bak nê hay jan krŭ. Lah lĕ oh nô hay lô răm ma krŭ. Ndơ nê nê mô hôm kŏ yơh gleh êng jŏng rơbat. Ri gâp joi ndơ tih, ma ndơ di, ma ndơ ueh. Ndơ tih, ma ndơ di băt tih. Ntil muay lĕ hay sau gŭ krŭ nê, du ntil lĕ rngôch ngăn. Ri Bunong hay ta ao nơh. Rŏng ma neh ntu bri dak yơh ma jan krŭ ndrel, yơh ma klang hay. Bi lah ta nê lĕ du ntil geh nau mâu ueh. Mâu ndơ gâp lah mâu ueh. Sư kô̆ lah ueh. Pă geh ndơ mâu ueh kơ ri yam. Bi hay trung úy, đại úy, thiếu tá, trung tá, chuẩn tướng, thiếu tướng, mâu tât lah ta ri. Tâm ban dơm dam dơm, nchôp dơm dơm. Nhŏ gâp lah nchôp dơm ri. Tơ lah khân păng bơ lơ nê, thượng sĩ hŏ. Khlay ngăn hay ŭnh, tâm ban hay ŭnh ma mi yơh ro yơh. Ro khân păng khlay ngăn yơh. Lĕ ndơ sông sa, joi bum, joi băng, joi ndoh, joi ndơ. Jêng hay nê yơh. Trung úy, đại úy, hay bu nơm nau leo trong lah tâm treh khân păng nê gŭ rŭng kưm. Chân thiếu tá, tâm ban lah khân nê bu mpê nơm, bu tỉnh trưởng nê. Hôm thuộc về bu i lãnh đạo nê đŏng. Đại úy, trung úy, thiếu úy nê đŏng. Bu bơ lơ nê đŏng. Jêng tâm ban thiếu tá, ri tâm ban bưng gŭ dơm thiếu tá tăng nông. Du ntil ndơ mah, ndơ djơh ma hay. Bi du ntil ndơ ueh lĕ. Yor lah oh nô hay đŏng nuih dhưm nau rŏng, hay jan krŭ ngăn. Nê hay sau. Lor ri, tâl muay, tâl bar lĕ. Gâp ŭnh pă geh nau vay sĭ băp nê. Păng chih sĭ băp đah kơt yao. Mpôl kahan krŭ. Phai rŏng ma bri dak neh ntu. Tơ lah mâu dơi mân dâng kan kơ lơ, tĭng nau kămhal nau tih. Păng chih ta ri. Păng chih nau vay pă tay. Lor ri yơh, lĕ rngôch hay đah i kôranh năm tih gâp đôi pă ƀư hay. Bu bơ lơ nê mâu tâm di gâp đôi, nau dŏng, bi lah hay đah mâu bênh dun. Hay mâu bênh dun du ntil ndơ. A tih, ŭnh pă lah. Hay mâu bênh dun di, hay mâu bênh dun, mâu ndơ sư kô̆ lah mâu bênh dun nê. Yor lah păng ƀư luật ta ri nê. Luật ri lĕ năng ai gâp mĭn nê joi ma hay đah bunuyh rluk. Joi ma khân păng gŭ pơdâng, khân păng gŭ nê bơ lơ. Ăn hay mâu geh ăn nau tâm ban ôh. Nê du ntil ndơ rngôch hay sau. Lor ri nau kơt nê đŏng nau yơk mbah, đŏng nau sĭ băp, đŏng kơt nau phung bu ur, kơt mê̆ Sep, mâu lah păng. Yor ri păng mâu lah păng i jan krŭ khlay nê. Nê mê hiôn păng, ƀư păng, hôm rêh bah păng, phiông păng, dôi păng. Đơ gŭ tâm bộ chỉ huy nê. Đơ saơ du ntil ndơ rngot ngăn. Mâu ndơ gâp lah du rngot tê. Ôi, ơm ôi, blah bri ji kăt nê. Khân păng gâm dăng duh. Đon dăng đik nê. Lai ăn duh răm, rao muh măt phung kôranh bơ lơ. Knŏng ta nê lah ba sŏ, thượng sĩ nhất, trung sĩ, đại úy đơm, mâu geh kuŏng ơr. Bi he tê ao đah trung úy, đại úy, thiếu tá, kuŏng geh đŏng. Tâm ban bi dăng đê đê đơm. Nau nê he saơ du ntil ngot. Tơ lah mâu jan tâm ban, bơ lah duh ơr bơ. Don bu ur nê tâm hal tŭr neh. Mâu gĭt bu ur, mâu gĭt bu klô, mâu gĭt ndơ roh yoh khay. Nau nê du ntil ndơ rngot, he saơ bu jot. Nê gĭt pôl i rơ nơm gĭt hŭm kah gĭt păng. Lô rê gĭt pôl lim nơm gĭt hŭm kah chuêl păng. Lô rê măt a ta gâp mŭng kah ma khân păng. Gâp mŭng kah. Bi gâp ta lĕ bu ăn lah. Kôranh Kari khân nê nê chủ lực nê, mê. Khân nê nê kôranh chủ lực nê ma hŭng nê, jêng lah nơm, nhuôn bôk kahan. Tâm lah. Ta nŏng bu don gâp ri lĕ, bu don nau dăng, nau bênh, nau nê dơm bu prơ. Ta lah gâp mâu geh nau bênh, mâu geh nau dăng ri tơh bu dŏng ôh hay. Bu ăn hay tâm khân nê dơm. Jom a nhuăn lah đơ đang nê. Hay tâm ban lah i ndah bi năp ta dơm. Nau nê yơh gâp ŭnh koch. Nau krŭ. Nê. Ri gâp saơ đŏng, ta nê đŏng geh đŏng tâm ban măn rô che kơ lĕ. Rô che bơi jai. Ta nê lĕ nchă păng, phă păng. Bar he oh nô nê, knŏng mât mbơ̆ păng. Păng lah đai vĭ. Mâu geh nau dơi du ntil ndơ ngăn ro. Bu ăn pơgŭ ta ƀon i ngê to. Rơi kơk bu kuăl bê to ao. May nau tih, may yau. Dong yơh pưch a, pưch a, pưch a, pưch may kha reh. Bu dong nê bu may. Mpeh bê lơ tê. Dong pưch a, pưch a. Mâu gĭt kô̆, mâu gĭt lŭng. Gâp ŭnh nê, ngăn ta nê hot ta muh ta măt yơh. Hot ta nê dong pưch, pưch, pưch. Lơ rah tu hi hay đai vĭ, rê jêng lah. Tay sau lah khân nê bah nê geh nau mpŭk oi bah. Nau yơk oi bah. Mâu ai. Păng i bu may rê lĕ, mâu geh đai vĭ. Trung vĭ tơm păng. Bu bê lơ nê. Tức là trung úy an ninh tỉnh ma bơm pê nê. Bơ lah bơm pê tỉnh trưởng nê bơh, mâu geh nau dơi đŏng, klach păng i ri đŏng. Nau nê i hay saơ. Klach păng i ri đŏng, bơh may nê nau dong, nau mbang. Lĕ ndơ tih di păng nê dong yơh. Bơh mâu sămƀŭt, ndơ sămƀŭt i a, bunuih tih ăn. A bơm pê. Bơm pê đŏng kŏ kĭn thut tơm. Nau nê hay saơ. Nê gâp joi ma ntah, oh nô hay. Tâm ban nê bu sem nơm păng hôm. Bu juel păng. Ăn khân may mĭn dê a. Bu yên nơm păng. Gâp koch kloh. Ăn khân may mĭn. Rui bu sem nê nê, gŭ tâm bri nê, mâu geh rtăp phao du tong ôh. Lơ rah pơmât mbơ̆ pơnơm rê. Lah he mĭn si kô̆ lah păng i đai vĭ, si kô̆ lah bu dong ăp ôi ăp măng. A char lau gŭ tâm đăm luăt bu. Nê gâp ŭch ngơi đê, oh nô. Joi gâp ntah yơh. Lĕ ar ngôch he Bunong. Yŭ ngăn. Lô rê gâp ngơi yơh, tâm ban lah gâp mprê bơ, mâu lah gâp sông sŭk bơ, mâu lah gâp har mut bơ, mâu geh ôh oh nô ah. Yor ro lĕ ndơ khân păng kan tâm bri nê gâp saơ kơ ri yă, nê gâp mkoch, joi oh nô he kônh wa hay. Joi he gĭt mĭn, nau rêh jêng he bunuih. Nau gĭt blau hay. Mơm bu dŏng hay. Tâm ban nau rêh gâp nơm ăn ntơm bê jê̆. Gŭ ma Việt Minh lah. Ta lah tât bri đăp mpăn, dŏng plơ̆ bri khân may. Hên knŏng kơl khân may dơm, bơh hôm lơ khân may dơm. Giải phóng khân may nơm, Tây Nguyên khân may nơm, jot. Blah tât ma giải phóng. Mâu saơ bu ăn ma hay. Lơ ri đŏng gâp gŭ krŭ. Mâu ri gâp mkoch kơ ri. Mâu hăn dơi gâp mkoch kơ ri joi ma he. Mơm bơ nau ri oh nô păng mâu hŏ gĭt văt ôh mơm khân păng gŭ krŭ tâm bri nê. Nê joi gâp mkoch kơ ri joi ma oh nô he gĭt. Mâu gâp nuih ma bu yơh, mâu gâp janh ma bu bơ lơ tô, mâu gâp nuih ma bar đe, mâu nuih Jrai ôh. Jêng oh ngăn he nô ngăn, joi he gĭt nau njêng krŭ yơh. Nau nê muay, bar. Tâl bar đŏng, tâm ban ma gâp gŭ bri Drôn, jan kahan bri Drôn. 86 sĭt tâm bri Drôn. Tât 87 nê gâp jan kahan. Geh 8 năm gŭ kahan. Lĕ ndơ gŭ kahan nê, bu dŏng gâp gŭ a Kơ Nhek ri. Gŭ ta Kơ Nhek ri, ta srŭk Kơ Nhek na ba nê. Ta nê lĕ pôl bơh tơng nê, jan bơh tơng. Nên pôl mê sep nơm lŏng bơh tỉnh trưởng, tăng tỉnh đội trưởng. Lĕ lôch ling kahan tăng yơh bôk. Tỉnh trưởng ri hăn a Kơ Nhek ri. Tât Kơ Nhek nê gâp gŭ ta ƀon lơ. Tâm du nar ri lĕ Pol Pot hăn mbang yơh hên tâm tra, tâm trôm ri. Mbang hên ta pe ntŭk. Ntŭk tu gâp yao, ntŭk bi ma tŭ, tâm pe ntŭk. Bu hăn pe puăn dôn nơ rô. Pol Pot hăn lôh. Yor ri bu ƀon lan, pa wa kao luh bi lơi ăn nê mbơh. Ri gâp uănh Drôn pa man nơ rô gâp sŏk khĭt. Tâm păng panh phao, bu panh rô. Panh phao kuŏng panh, gâp lah khân may, tâm lah bu nê mâu di ôh. Tâm lah khân may. Ăn he gŭ kriăp, ăn bu run, he panh si nhan, don granat he klŭp. He mâu geh hăr tah phao du tong. Nê mâu păng mâu saơ ri, đĭng tưng gâp ri. Pol Pot mâu geh hŭm lăp ta ntŭk gâp. Tât ôh tơ bu nhhơ he, păng jan nau yơh. Nau ri. Lĕ ndơ gâp jan ri moh ndơ gâp jan, jan ma bu tơm, he mâu geh nau lơi. He mâu geh nau lơi, gâp pe puăn tŏ jêh salŏng gâp. Salŏng gŭ Bình Định. Salŏng he nơm gŭ krŭ, jong ma neh ntu he nơm. Blah he saơ jêh, gâp hŏ nkoch kơ ri, he jan krŭ. Ri nê yơh gâp ŭch nkoch bri ma oh nô he. Ri tâm nar aơ nơh, lĕ rngôch he Bunong he. Ri ăn he blau tâm rgum ndrăng he. Ri tâm rlăp ndrăng he. Rdâk njêng ndơ he nơm. He mâu rdâng ôh, he mâu tâm rdâng ôh ma nơm yao, ma nơm ri, nơm may su, nơm tong. Bi nau vay tâm rlăp nê, he tâm rlăp. Nau vay he lĕ lơi bu ăn đuôn bu he ôh. Lô ri ăn he blau jan bylaw he nơm, policy he nơm. Bu dơi tĭng he di. Mâu di lah may njao ma khân nê nê mâu ŭch, khân nê nê mâu ŭch tâm rlăp a bu, may nê mâu ŭch, mâu di ôh. He tâm rlăp ma oh nô. Rđe tâm ban oh ngăn he nơm đŏng ngăn, nô ngăn he ngăn nâng. Jrai, oh he nâng nô ngăn he ngăn đŏng. Blah he nau tâm rlăp, tâm rlăp nau bơr di. Mâu geh he tâm rlăp ma ăn bu mât bu he ôh. Nau nê yơh gâp ŭch ngơi lĕ rngôch ma oh nô he gŭ tâm bri Mi. Lô ri lĕ rngôch oh nô he tâm bri Drôn, tâm Việt Nam, đơ he Bunong he. Ăn he blau mĭn ma he nơm. Ăn he blau mĭn ma lĕ ndơ he nơm kan. He hŏ mpe jêh. Jêng ăp gưl jêh he jêng jan ma bu. Kơnŏng lĕ dăm ngơi ri dăn lah ueh lĕ rngôch oh nô. Ri tơ lah tih, ri dăn khân ih yôk an. Tơ lah di dăn khân ih mĭn, lô ri khân ih yut prăp. Ngăn ti aơ, pơ nê ti aơ nê. Yor lah gâp aơ, gâp hôm rêh. Nê lĕ ndơ gâp nkoch ri, lah pe gưl jêh gâp du bông rêh gâp. Pe gưl, ti muay jan kahan Nhuăn. Ti bar, he jan kahan krŭ, jong ma sŏk neh ntu bri dak he nơm. Gưl ti pe, he jan kahan Drôn. Tâm pe ntil nê, tâm ban lah gâp geh kinh nghiệm nê, và ưu điểm và khuyết điểm tâm ban Nhuăn đa lah nê. Nau nê yơh. Ri gâp ŭch nkoch ma oh nô kônh wa, ri gâp sĭt tâm nê lah ueh lĕ.